Bueno, xin ay jun chiste hoq wala'. Chexa majan nani, k'am xejeltoq, ayon k'am b'ay kona, kusak kok'ul. Pero twa, ayon ek' pax kayla xin, k'amxa b'ay cheyab' koq'umal, pero axa wal ti'. Ay jun cham cocode yet k'al juntzan tzet yetal ch'ek'toq ti'. Xyalon cham. K'am xeyalon cham, entonces yal cham. Entonces, cha toq kay chi jun axka tu', entonces, kon chi xiw naq b'ay cham. Entonces kay chi jun axka tu', xhi. Yejel ta alan wal naq, entonces kon chi. Ah, bueno. Entonces. Ja', entonces. Entonces kay jun wal naq axka tu' xin, xhi. Bueno, k'am wal chi yiqej cham. Ay jun yet tu' k'am ta mak ch'ijon tzet yal cham. K'am mak ch'ijon tzet yal cham. Ay wal cham xol anima. Nilan toq heb' cocodes tu'. Cha ay ti' k'am mak ch'ijon tzet yal cham. Ay jun tzet yetal hoq wala' ix nani. Ay hin cocode hin cha, pero chin q'anjab' b'ay naq, chwal k'al b'ay naq. Ab'ej tzet chwal xin, ax yuni k'am ta chi yiqej naq tzet chi jala'. Kon q'anjab'i, tx'oq tzet chi jala', tx'oq tzet chi yal heb' naq. Wochela' chi yiqej tzet chi wala'. Pero k'am chi yiqej naq tzet chi wala', xhi cham cocode tu'. Yalon cham. Bueno. Ta maj k'al heyiqej tzet wala', ma maj yiqej naq tzet wala', entonces hin eloq, xhi cham.